چاچا کشتو۔ نہ، نہ، منا صحیح سٹوری، یونس خان تو ایشی ڈس، ایشی کہانی چیئے دیگے۔ سر، اے دیگ باز دیریگیں ہے۔ ہاں۔ ایشی چکا لکھتیے ایم خدا بخش خان بلوچ سکنہ حبیب نگر۔ ویری گڈ۔ مانکا صحیح۔ ہاں۔ اے پتلے دیگے صحیح۔ جی۔ ایشی نیاما دیری کسیا سونا چاندی یا کوئی تی بوتو۔ ہاں۔ تا مئے استاد صاحبا کشتو۔ خدا بخش خانا کشتو اے۔ استاد صاحبا، استاد خدا بخش خان، استاد صاحب اوٹی خدا بخش۔ کے بی کمال سہی، مئے چاچا حکیم کے بی کمال صاحب۔ حبیب یار۔ اسی نے مفتی تھی تو۔ ارک جوڑ تھی۔ ارک جوڑ تھی۔ ارک جوڑ تھی، حکمت۔ بنا یاد بھی نہیں، ارک شبیر کشتو۔ واقعی۔ تمام بڑے بڑے ہو۔ سن سکرت تک۔ حاجی بیبا گندگے۔ تو یار ایشی کوئی ہسٹری بیان کن یار۔ ارے بلا۔ ارکانی کشا واسطہ۔ ارکانی کشا۔ اے چکا شے، امبیکے لگی۔ اے گورا ہے۔ اے مقصد ہے، شنو مار کے چمک دے، وہاں یار تک شیت دے۔ اچھا۔ اس جگہ دائیں تی پرزے کا ہے؟ اے محمد دی دا مکنے۔ ایشی نیاما دی سٹور بے۔ ہاں۔ ارک میں شی نیاما کا۔ واہ یار، اے باز میں قیمتی ایں۔ اے چکر سال بیتو اے حبیب صاحب شوق پیدا بیتو شاید ہی تو۔ پھر پتہ نہیں سر، 50 سال۔ مطلب تو پیدا بیت کہ شوق پتہ تو دیگ دیتو۔ تئی زندگی میں تو ہفتی چکی۔ میں پیدا شدے باز پیدا، میں تو 35 سال میں۔ اچھا۔ واہ ڑے واہ۔ طارق ہاں، 100 سال تھی گئے دیگ۔ ماشاءاللہ۔ زبردست ہے، نہیں حفاظت دیگ سے کرنی۔ ڈگار شیرا درکفتو۔ کمال ہے۔ ہیں؟ دیگ سے ڈگار شیرا درکفتو۔ ہاں۔ ایشی نیاما دیری کرار تو۔ ہاں۔ سونا مونا سیر کتو۔ ہاں۔ دا حکیم صاحب میرا کھنانا کھنانا ہے، بے دیس دستات کئی۔ ہاں۔ ایشی نیاما خزانہ ات کوئی بدھائیں جائیداد گندگے۔ ہاں۔ دور اے بدھائی گئے، اے دا حکیم صاحب گفت تو۔ واہ۔ دیگ درکفتو ہے نا؟ گڈا اے دیگ درکفتو سے، دیگا حکیم صاحب ترے ارک کشتو۔ واہ، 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 واہ۔